السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں سارے یار دوست احباب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ تے ماشاءاللہ بھرا تہاݙا ریڈی شیڈی تھی کے تے بیٹھے تھیا گھر، پریس شریس پا کے، وی آئی پی کر کے، خوبصورت جیہا ماحول تے خوبصورت جیہا کلچر۔ اور جتنے وی یار دوست احباب ساݙے چینل تے ہن، یوٹیوب چینل پاک ویلیج لائف، ویلکم تھی ڳیا ڈھیر سارا۔ خوبصورت جیہا ولاگ سرائیکی۔ پچھلے وی ولاگ اساں اپلوڈ شارٹ کریندے آندے، ولاگ ٻہوں گھٹ اپلوڈ کریندے آندے، تے ویور، پرابلم اے ویندی پئی، پہلے تاں ساݙا وائی فائی خراب ویندا پئے، وائی فائی نال ولاگ اپلوڈ تھیندے۔ ساݙے گاؤں دے وچ نا انٹرنیٹ دی سہولت ٻہوں گھٹ ہے، یعنی کہ نیٹ ہے صحیح، ٻہوں گھٹ چلدا ہے۔ تے ݙوجھے نمبر تے پرابلم اے ہے کہ تہاݙے بھرا دی طبیعت اڄ چار پنج ݙینہہ توں نا خراب ہے، بخار، نزلہ، زکام، پیٹ اچ درد، گرمی دا شدید جھٹکا لڳا ہے۔ دعا کریسو کہ اللہ پاک ساکوں تندرستی ݙیوے اور صحت دی بادشاہی ݙیوے۔ گھر بیٹھے ہاسے تے چلدے پئے ہاسے۔ میں کہیا اپݨا ولاگ چھوٹا جیہا سٹارٹ کر لو، پیارا جیہا، خوبصورت جیہا۔ محبتاں بھرا تہاکوں سارے کوں سلوٹ تھی ڳیا ڈھیر سارا۔ جتنے وی سنگت ساتھ ساݙے چینل تے نویں نویں ہن، انہاں کوں کہیسوں کہ ساݙا پاک ویلیج لائف کوں سبسکرائب کریسو، فالو کریسو، محبتاں کریسو۔ جتنے وی یار دوست احباب ہن، انہاں نال ساݙا چینل شیئر کر ݙیسو۔ فیس بک پیج تے ساݙی ویڈیو پہنچدی پئی ہے تاں اوکوں وی فالو کریسو، محبتاں بھرا شیئر کریسو۔ سپورٹ کیتی کرو، تہاݙا بھرا سپیشل پرسن ہے، معذور ہے۔ آپݨی کر کے تے آپݨی ہی کھاوݨ دا ارادہ رکھدا ہے۔ اور حلال دی محنت ہووݨی چاہیدی ہے، اور انشاءاللہ۔ تے اڄ دا ولاگ کریسوں ٹریولنگ، خوبصورت جیہا، مزیدار، لیول دار۔ تساں نال جڑے رہسو تے ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ ٻولݨ دا ریزن دا اے ہے کیونکہ بخار ہے، بخار دے وچ ٻولا زیادہ نہیں ویندا۔ ستا پیا ہامیں، ہݨ اٹھاں تے میرے ذہن اچ آ ڳیا، یار ولاگ کل وی اپلوڈ نہیں کیتا، پرسوں وی نہیں کیتا، اڄ ایک ولاگ اپلوڈ کرݨا چاہیدا ہے۔ تے پکھا وی چلدا کھڑے، لیکن نا مزہ نہیں آندا پیا، پکھا چلدا تے پئے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، اوں آکھے کہ سائیں وچ اے بیماریاں وی آوݨا ضروری ہوندیاں۔ اللہ پاک دی نعمت ہوندی، شفا اللہ پاک ݙیسی۔ اڄ میں نے ایندی دوائی گھنے ہیں، کوئی سکون تھی ویسی اور بہتر تھی ویسی۔ اور تساں ساݙے نال تعاون ایہو کرݨے، نال رہوݨے، ساݙی ویڈیو کوں واچ کرݨے، محبتاں بھرا کمنٹ کرݨے، خوبصورت جیہاں وی آئی پی، تے تہاکوں پیارے پیارے اساں سرائیکی کلچر دے سرائیکی نظارے ݙکھیسوں راہندے۔ اپݨا بھرا سلیم کھوکھے آلا، محبتاں کرݨا بھلݨا نہیں۔ تے ایویں ہی سپورٹ کریندے رہسو ساکوں ساݙے نال نال، کہ جیویں ساکوں پکھا ٹھڈی ٹھڈی ہوا ݙیندے، ایویں تساں ہی سپورٹ کرݨی ہے ویور۔ اوکے، رہو نال نال، چلدے پئے ہیں، ماحول ݙکھیسوں تہاکوں پیارا جیہاں۔ ویور، اساں ماشاءاللہ گھروں آ ڳئے ہاسے باہر، کافی دور چلے ڳئے ہاسے، ریلوے سٹیشن دے قریب ون٘ڄ کے پہنچے ہیں، تے اڳوں کھڑی ہئی سئیں ٹرین گاڑی۔ ٹرین گاڑی وی سواری آلی کھڑی ہئی۔ تے میں کہیا چلو اپݨے پیارے جیہے ویوراں کوں تھوڑا نظارہ ݙکھاواں ٹرین گاڑی دا، سواری آلی گاڑی دا۔ اے پتہ نہیں اڄ ساݙے سٹیشن، اے سامݨے ساݙا سٹیشن ہے، سٹیشن تے پتہ نہیں ٹرین گاڑی کیویں کھڑ ڳئی ہے۔ چلو جیویں وی کھڑ ڳئی ہے، لیکن اساں اپݨا بݨاوݨا ہے ولاگ، ولاگ وی آئی پی بݨدا پئے۔ باہر آ ڳئے ہاسے کھلے ماحول اچ، روڈ تے ویندے پئے اپݨی منزل دی طرف، نال نال رہسو۔ سامݨے تہاکوں سٹیشن دا نظارہ چیک کرویسوں، سٹیشن ساݙا وی آئی پی بیوٹیفل ہے، خوبصورت جیہا وائٹ کلر دا ہے۔ اتھے بندیاں دی تاں آمد و رفت کائنی، لیکن ہر چیز عام، پرندے، ہر چیزاں دی آمد و رفت ہے۔ خوبصورت جیہے جانور چھوٹے چھوٹے روڈ دے اتے کھڑے ہن، تے میں کہیساں اپݨا پیارا جیہا ولاگ، ٹریولنگ ولاگ، خوبصورت جیہاں ساݙے اپݨے سرائیکی کلچر دے پیارے جیہے نظارے ہن، تے بڑے پیارے پیارے اور خوبصورت جیہے ہن۔ میں کہیا اپݨی سنگت ساتھ جتنی وی ساݙے یار دوست احباب پیارے جیہے ویور ہن، انہاں کوں اپݨا بھرا سلیم کھوکھے آلا خوبصورت جیہے نظارے ݙکھاوے اور اپݨے ولاگ دے نال چساں چواوے۔ ساݙا ولاگ سرائیکی ہوندے ویور، محبتاں کریندے رہسو، تہاکوں ولاگ اساں ایویں اپݨا پیارا پیارا ݙکھیسوں راہندے، کیونکہ ہر سائیڈ تے فصلاں بیجیاں ہوئین، جیڑھا اندھیر ہے پچھلی دفعہ، اندھیر نے، طوفان نے بڑیاں چیزاں دا نقصان کیتے ویور، درخت وغیرہ ڈھہ ڳئن۔ اپݨا بھرا سلیم کھوکھے آلا وی آئی پی، لائک سبسکرائب کرݨ نہ بھلے نہ کرو۔ محبتاں ونڈیندے رہسو، تہاکوں اساں ایویں اپݨے پیارے سرائیکی نظارے ݙکھیسوں راہندے۔ طوفان جیڑھا آیا، طوفان نے بڑا نقصان کیتے تے ٻہوں زیادہ ݙنگراں دا، کیونکہ قربانی لڳی پئی ہے، قربانی دا سیزن سٹارٹ ہے۔ ہر سائیڈ تے ݙنگر ہی ݙنگر، جانور ہی جانور ہوندن۔ اے نال آلا جیڑھا فارم ہے، اے وی جانوراں دا فارم ہے۔ خوبصورت نظارے ہن اپݨے پیارے۔ تے مزید اساں اپݨے ولاگ دی طرف ویندے پئے ہیں، اپݨی منزل دی طرف۔ سولر لڳے ہوئے ہن، پاݨی دیاں ٹیوبلاں چلدیاں پئین، لوگ دھاندے پئے ہن، فل چل مستی دے ماحول ہن۔ اور سارے کول تلاں دا سیزن وی سٹارٹ ہے، تل جیکوں آہدن سرائیکی دے وچ، تلاں دا سیزن سٹارٹ ہے۔ عوام کھاوݨ دے فل مست ہے، خوبصورت جیہا دربار وی سامݨے آندا پیا، دربار دی وی ویڈیو گھندے پئے ہیں، تہاکوں ݙکھیسوں پئے، پیارا جیہا ٹریولنگ ولاگ، دربار دے نال نال جڑے رہسو اور محبتاں کریندے رہسو۔ اے آخری آرام گاہ ہے، سفر راستے دے وچ ویندے ہوئے آخری آرام گاہ آ ڳئی ہے۔ اپݨے بھرا سلیم کھوکھے آلے نے تہاکوں آخری آرام گاہ وی ݙکھا چھوڑا ہے۔ ویندے پئے ہیں ٹریولنگ دے، محبتاں کریسو، ساݙے نال نال جڑے رہسو، سپورٹ کریسو راہندے ایویں۔ گرمی دی شدت اتنی زیادہ ہے کہ ٻولݨ دا وی دل نہیں کریندا پیا، گرمی بہت زیادہ ہے۔ لیکن کروں تے کروں کیا کروں، مجبوریاں جیڑھیاں نا، اے ہمیشہ نال چلدیاں رہݨیاں۔ لیکن چلو، کوئی ڳالھ نی، ہمت نی ہارݨی چاہیدی، نال جڑے رہسو۔ ݙیکھو، گرمی دے وچ لوگ، عورتاں، بیبیاں سب کم کریندیاں ودیاں ہن۔ کوئی چیز نی رکدی پئی، کوئی چیز کینی کھڑی، سب چیزاں چلدیاں پئین۔ جتنی وی گرمی ہے، سردی ہے، مینہہ ہے، بارش ہے، طوفان ہے، سب چیزاں روڈ دے اتے چلدیاں پئین۔ سب محنت مزدور اپݨے کماں کوں لڳے ہوئے ہن۔ لیکن چلو، کوئی ڳالھ نی، اساں وی پچھاں نی رہ ڳئے۔ آپاں وی ولاگ بݨیندے پئے ہیں اپݨے کم دے نال، چھکی چھکی آنے کم کوں۔ ہک ساݙے موٹر سائیکل ہے، فیول کم ہے، میں اپݨے دوست کوں آہدا پیاں پٹرول پوا لو، لیکن دوست ساݙا آہدے لیکن نہیں بھائی، حالی چل کے آپاں اگر جیڑھی نال ہمسایہ سٹی ہے، ہمسایہ سٹی چوں ون٘ڄ کے تیل پویسوں، اتھوں پٹرول پوا کے تے ول چلسوں اپݨی منزل دی طرف۔ میں کہیا یارا ٹھیک ہے، جیویں توں آکھیں اساں اونویں راضی۔ باقی مزید نال کر کے دربار بھی آ ڳئے، مزار خوبصورت جیہاں، کیونکہ سوہݨیاں سوہݨیاں جائیاں دا نظارہ کراوݨا ساݙے ویوراں کوں فرض ہے اور حق ہے۔ اپݨا بھرا سلیم کھوکھے والا تہاݙے سامݨے آ ڳیا، ایکوں لائک سبسکرائب کرݨا بھلے نہ کرو۔ گرمی دی شدت ٻہوں زیادہ ہے کہ اساں اپݨا ولاگ بݨیندے ودے ہیں۔ مزید ایویں محبتاں کریسو راہندے، سامݨے اپݨا بینر بورڈ پہنچݨ والا ہے سلیم کھوکھے والے دا۔ اوکوں ݙیکھسو، ول محبتاں ونڈیسو اپݨیاں پیاریاں جئیاں، کیونکہ پیارے پیارے نظارے ہن ساݙے سرائیکی کلچر دیاں ثقافتاں ہن اور سرائیکی کلچر دے نظارے۔ کیونکہ نال والے ہمسایہ سٹی ویندے پئے، اوندا بورڈ آ ڳیا، ہمسایہ سٹی دا بورڈ تساں پڑھ سڳدے وے اساں کتھے ویندے پئے۔ تھوڑی دیر دی مسافت، تھوڑی دیر دی دوری۔ اے چیک کرو، اے بورڈ دے اتے لکھے ہن ترے چارے ناں، اتھوں تساں پڑھو تے پڑھ گھنو تے اساں ویندے پئے اپݨی منزل دی طرف۔ او سامݨے بیک سائیڈ تے تہاکوں ݙکھا ݙتے نا، اے بورڈ، ایں بورڈ کوں کیتے کر کراس تے چلدے پئے اپݨی منزل دی طرف۔ منزل دی طرف پہنچ کے تے تہاکوں نظارہ ݙکھیسوں خوبصورت جیہا منڈی ݙنگراں دی، ہر جاہ تے جانور ہی جانور ہن، کیونکہ قربانی دا سیزن بالکل قریب ہے، عید آ چکی ہے، اللہ پاروں خیر۔ صفائی والے سب یار دوست احباب سب ݙنگر خریداری دے مست ہن، ݙنگراں دی خریداری تھیندی پئی ہے، کیونکہ قربانی دا حصہ ہر بندے نے رکھݨا ہوندا ہے اور جانور اپݨے گھنݨے ہوندے ہن۔ تے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک ساکوں وی فرصت ݙیوے، اساں وی گھنسوں ضرور انشاءاللہ۔ باقی پہنچے ہیں اپݨے نال والی سٹی اچ تے ماشاءاللہ بساں، ٹرک، ٹرالیاں، ہر چیز دی آمد و رفت بہت زیادہ، چوک اچ پہنچ ڳئے ہیں۔ اللہ پاروں خیر، چل کے توڑ تہاکوں نظارہ ݙکھیسوں، نظارہ خوبصورت جیہا، کیونکہ اے اساں ٻاہروں ٻاہر چلدے پئے، ٻاہروں ٻاہر چل کے نظارہ ݙکھیندے پئے تہاکوں۔ نال ایویں محبتاں کریندے رہسو، سپورٹ کریسو راہندے، تہاکوں پیارے پیارے اپݨے سرائیکی نظارے ݙکھیسوں راہندے، کیونکہ ساݙے ٻنے کپاہواں ٻیجیندیاں پئین ویور، کپاہواں دا سیزن سٹارٹ ہے تے ہر بندہ اپݨی کپاہ ٻیجی آندے، فصلاں ٻیجی آندے تے اپݨا کم چھکی آندے۔ کیونکہ ساݙا گاؤں ایریا ہے، خوبصورت جیہا گاؤں ہے، چھوٹا چھوٹا گاؤں ہے، پیارے پیارے نظارے۔ اے ہے ویور او جگہ جتھاں اساں پہنچݨا ہے، اندر پہنچ ڳئے ہیں۔ اپݨا DHQ ہسپتال، ہاسپٹل، VIP ماشاءاللہ صاف ستھرا نظام ہے۔ طبیعت تہاݙے بھرا دی شدید خراب ہے۔ سٹارٹنگ دے وچ تہاکوں اساں ݙس ڳئے ہیں کہ ساݙی طبیعت خراب ہے تے اساں ٹریولنگ کر کے ویندے پئے ہیں تے اپݨی میڈیسن گھنݨ۔ اتھاں ماشاءاللہ پہنچ آیا سے، میڈیسن گھدی سے، میڈیسن گھن گھدی سے۔ اے ٻاہر دا کجھ منظر ہے، خوبصورتی اور پیارا جیہا ولاگ۔ بس پیاس ٻہوں لڳی ودی ہے، پیاس دی جگہ تے اساں ڳنے دا رس پیتے، خوبصورت جیہا۔ دوست کوں آکھے فل ٹھنڈا، فل خوبصورت جیہا ڳنے دا روہ پلا ساکوں۔ دوست میرے وی پیتے، میں وی پیتے۔ ولا ماشاءاللہ اے سامݨے ٻہوں دور کر کے اے رستہ ویندا پئے، سامݨے اوندا گیٹ ہے۔ اتھوں گیٹ کراس کر کے سیدھا اساں اندر ڳئے ہیں، میڈیسن گھدی، میڈیسن گھن کے واپس آ پہنچے ہیں۔ اتنی دیر اچ ساݙا ماشاءاللہ ٹھنڈا پاݨی وی ریڈی تھیندا پئے تے اساں اپݨا ولاگ چھکی پئے ہیں تے باقی تساں نال ایویں جڑے رہو، محبتاں کریندے رہو، تہاکوں نظارے ݙکھیسوں پیارے پیارے خوبصورت جیہے۔ جتنے وی خوبصورت نظارے ہوسن، اتنی وی تہاݙی محبت ہوسی ساݙے نال نال۔ پیارا جیہا روہ ساݙا تیار ہو ڳیا تے ماشاءاللہ اساں واپسی چل پئے ہیں۔ واپسی چلدے پئے ہیں، خوبصورت جیہے نظاریاں دے نال نال پیارے پیارے کلچر دے، ثقافتاں دے اور سرائیکی نظارے۔ ایں چیز کوں جیڑھا جیڑھا بندہ ݙسیسی، فیل کریسی، کیا کیا ہے، کیا کیا نہیں، جئیں جئیں ساݙا ماحول ݙٹھا ہوئے پیارا پیارا ساکوں ݙسیسن۔ کیونکہ روڈ دی طرف واپسی آندے پئے، گرمی دی شدت انج ہے نا ویور کہ جنج گرمی دا ناں آکھا ویندے۔ باقی VIP نظارہ ہے تے اونویں ہی نال ٹریولنگ ہے تے نال ماحول ہے۔ موٹر سائیکل دی گرمی تے شدید ہے ویور، تہاکوں پتہ ہے نہ شیشہ ہوندے تے نہ ہی کوئی راستہ ہوندا ایندا۔ باقی مزید تساں جڑے رہسو اپݨا بھرا سلیم کھوکھے والا VIP کوں سبسکرائب، محبتاں ونڈیندے رہسو ساݙے نال پیاریاں پیاریاں۔ تہاکوں اساں نظارے ݙکھیسوں راہندے خوبصورت جیہے، لیکن طبیعت ساݙی خراب ہئی، لیکن ول وی اساں تہاݙے بھرا نے پچھاں نہیں رہیا کہ اپݨے بھراواں کوں ولاگ ݙیوݨے لازمین۔ پچھاں وی اساں ولاگ تہاکوں ٻہوں گھٹ ݙیندے آندے سے، لیکن ہݨ اساں اڄ ولاگ ݙتے تہاکوں پیارا جیہا۔ پرلی سائیڈ دے جیڑھے طوطے جئے تہاکوں نظردے پئن، ݙسیسو کیا چیز ہے۔ لیکن گرمی دا سیزن ہے نا ویور، ہر ٻال ہر بندہ ٹھنڈیاں ٹھنڈیاں ٹیوبلاں تے دھاوݨ آندے۔ اساں ہاں یار پردیسی۔ آہدے پردیسی سے دل نہ لگانا، کیونکہ وہ مجبور ہوتا ہے، بے وفا نہیں ہوتا، مگر اس کو ایک دن لوٹ کر جانا ضرور ہوتا ہے۔ کیا بات ہے۔ اڳاں ٻیا، ٻیا کجھ آدھے رکھے۔ کوئی سگریٹ دا دھوں ماہیا، کوئی سگریٹ دا دھوں ماہیا، سڄݨ تہاݙے مر ڳئے نے، آ ویکھ لے منہ ماہیا۔ امان اللہ۔ کوئی ٻیا سرائیکی گاݨا سݨا، سرائیکی۔ آہدے خزاں دی رُت وچ بہار منگدا ہے، خزاں دی رُت وچ بہار منگدا ہے تے شوماں کولوں ادھار منگدا ہے۔ ہݨ آپ دی مجلس تاں در در رُل ڳئے، کملے دیوانے ہُل ڳئے، اڄ او ناراض ہن، اڄ او ناراض ہن۔ اڄ او ناراض ہن، اڄ او ناراض ہن۔ جیندی خاطر در در رُل ڳئے، کملے دیوانے ہُل ڳئے۔ او جیندی خاطر در در رُل ڳئے، کملے دیوانے ہُل ڳئے۔ اڄ او ناراض ہن، اڄ او ناراض ہن۔ جیندے ہاسے اچھا دلے، توں اے ݙس دلے، میݙے در تے ݙیکھ، میں نہیں تے کوئی ڳالھ تاں سُݨ، ڳالھ ول ݙیکھ اڄ ولا شرم کریندا پئیں۔ اے ݙس ایندی، کھڑ ہک منٹ چپ کر۔ تے کوئی جہاز ملنگ دی کوئی سمجھ لڳی ہے؟ پکی ڳالھ ہے؟ ویور، اعجاز ملنگ دی ایکوں سمجھ لڳ ڳئی ساݙے یار عبداللہ کوں۔ اے ہک جیڑھے سٹار ہوسی ساݙے نال، اے وی۔ ہݨ ایندا گانا صحیح پسند آئے، اڳاں چلݨ ݙیوگے؟ بند کراؤ۔ چلݨ ݙیو۔ چلݨ ݙیو، چلاؤ سئیں، چلاؤ۔ تہاکوں اے ماݨ وطن ݙیکھ، ول اتھوں آ ڳئی۔ اے میݙی ڳالھ سُݨ، اعجاز ملنگ، اے ڳالھ لالا او اے، جتھوں دی کھوتی اتھاں ہی آݨ کھلوتی۔ ول اڳاں ہی جلو ول سمجھا کے ولا اتھاں ہی آ کھڑدے وے۔ او ساݙا یار دلا ݙیکھ کھل کھل کے کملا تھیا ودے۔ اوئے ہکو گانا ہے۔ چلو بڑی مہربانی، تساں ساکوں 2 منٹ آدھے کے۔ چلو کوئی ڳالھ نئیں، چلو کوئی ڳالھ نئیں، نئیں بݨیا ہے ساݙا کوئی ڳالھ نئیں، میندی شگناں دی شالا نصیب ہووی ڳل غیر دسیرا کوئی ڳالھ نئیں۔ چل توں روک روک۔ سگریٹ تاں پلاؤ، کوئی وعدہ کیتے۔ سگریٹ یار ساجی ݙیندے کہ نہیں، ویندے نہیں سے پئے۔ ویور تہاکوں اڄ چھوٹا جیہا وچ کلپ اعجاز ملنگ دا سُݨا ݙتے۔ اے کافی دیر بعد آیا ہئی تے میں کہیا چل تھوڑی جئی محبت ایندے نال ہی تھی ونڄے۔ تے سارے نا یوٹیوب چینل کوں سبسکرائب دا وی آکھو چا۔ تہاݙیاں محبتاں نال جیڑھے ساہ چلدے پئن زندگی دے۔ بڑی مہربانی۔ تے ساݙا چینل وی سبسکرائب کراؤ چا، یوٹیوب چینل۔ یوٹیوب چینل سبسکرائب، سلیم کھوکھے والا۔ ٹھیک ہے۔ بابا ایندی نہ صرف گاݨا شاݨا سݨدے پئے سے ایندی تے بس ایندی بٹ کھڑا۔ نہیں، اے سدھا بندہ نہیں ہے، ساݙا سٹار ہے، فیمس۔ ویلکم بیک ویور، تہاݙا بھرا آ ڳئے واپسی کافی دیر توں بعد، کافی ٹائم توں بعد ہسپتالوں تھی کے۔ تساں سوچیندے پئے ہسو بھئی اے تاں روڈ تے ودے ہن، ہسپتال ودے ہن تے، لیکن اچانک کھوکھے تے کیویں پہنچے ہن؟ کھوکھے تے ویور اچانک پہنچ ڳئے ہاسے۔ روڈ انہاں نہ، روڈ دی وجہ توں موٹر سائیکل کراس کریندے، شور زیادہ آ ویندے۔ اے روڈ ہے اپݨا، تے اے ہے اپݨا بھرا سلیم۔ تے اپݨا بھرا سلیم کھوکھے والا۔ ویور، اتھوں اساں ٹریول کر کے موٹر سائیکل توں، گرمی دی شدت اتنی آئی کہ چہرہ سڑ کے لال سرخ تھی ڳئے، منہ دھو دھو کے واش کر کے ذرا بیٹھے ہیں تے سکون کریندے بیٹھے ہیں۔ تے دوائی گھنے ہیں، دوائی کھادی بیٹھے ہیں، پسینہ آیا پئے۔ اللہ پاروں خیر بہتری کریسی، تہاݙا بھرا جلدی جلدی تندرست تھی آوے، دعا کرے میݙے حق اچ۔ تے دوبارہ ولاگاں دی دھڑتال کر ݙیوݨی ہے ول انشاءاللہ، اللہ پاک دے حکم نال۔ تے سب او اس جگہ دے محلے دے وچ ایک حادثہ تھی ڳیا ہے، ڈیتھ تھی ڳئی ہے، فوتگی تھی ڳئی ہے۔ تے ایں ڳالھوں ولاگ ساݙا کجھ وقت گھٹ وی آئے، کیونکہ محلے چوں نکلدے باقی ولاگ سٹارٹ نہ سے کر سڳدے۔ ٻاہروں ٻاہر رہ ڳئے تے ٻاہروں ٻاہر ہی ولاگ بݨدا رہ ڳئے۔ تے امید کریسوں تہاکوں ساݙا اڄ دا ولاگ پسند آسی۔ ٹریولنگ ولاگ ہے، خوبصورت جیہاں، مزیدار لیول دا۔ پیشنٹ تہاݙا بھرا ہے، سپیشل پرسن وی ہے تے محنت وی اپݨی کریندا رہندے۔ تے باقی ݙیسو ساکوں اڄ دے ولاگ نال اجازتاں، کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں دلوں معذرت کریسوں۔ خوبصورت زندگی، خوبصورت ولاگ، پیارے پیارے سرائیکی نظارے۔ ملسوں راہندے ول ہک نویں ولاگ نال، تے ݙیسو اجازتاں خوبصورت جیہے ولاگ نال۔ پیارا جیہا کمنٹ کرے، ویڈیو واچ کرے، پاس فیس بک پیج وائرل ویڈیو سلیم کھوکھے آلا، یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے آلا۔ تے ول فیس بک پیج وی سلیم کھوکھے آلا، لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کرݨا بھلݨا نی۔ ملدے رہسوں ول ہک پیارے جیہے ولاگ نال، اور اللہ حافظ۔